Jangan kada ingat di-subscribe channel kami, Bang Bon TV. Kai Nini. Oh ye, mantap. Maknyos. Iya. Rami. Gagah. Seru. Bungas. Gagah. Maknyus. Iya. Borneo. Mantap. Oke. Laris, laris, dagangan laris. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Nak mencari iwak karing. Bagaimana? Iwak karing, nah. Iwak karing? Heeh. Masya Allah. Ente muha kada cocok makan iwak karing. Ente cocok makan hayam. Aku mencari iwak karing haja. Ente sebentar, ana. Nang beyawan kadada leh. Ente, ente kada cocok iwak karing. Ente hayam aja. Nang iwak karing tih haja. Ana hayam impor, mulai Korea. Aku tetap nang iwak karing nah. Ana kasih diskon nang ente. Ente, ente badan baik ente. Iwak karing kada cocok, hayam. Nang iwak karing nyaman diulah cacahan. Iwak karing ente. Sini kita iwak karing. Sini ente. Napa pang Pak Haji beputar-putar lawasnya? Nah ente, ana informasikan ke ente lah. Ente bohai, bersih barang. Jadi ente kada cocok makan iwak karing ente. Ente cocok hayam aja. Aku nak iwak karing haja Pak Haji ai. Hayam ana from Korea, ana. Ana beli langsung impor Korea. Barangnya bersih, putih, mulus, rambut lurus. Napa pang bakal ke Korea, di Barabai banyaknya tukang hayam. Ayam Korea putih, hidung mancung, rambut lurus, nah itu cocok Korea. Aku katuju Pak Haji ai yang besisingut. Ente susah dikasih tahu ente nih. Korea tuh kada besisingut. Ha, apa aja? Ente handak apa tadi? Iwak karing. Iwak karing aja. Iwak karing. Iwak karing tapah ente, iwak karing apa? Iwak karing sapat siam kah? Kada labuh kan nih Pak Haji? Habis stok ana. Belum dikirim impor mulai Malaysia. Oh, hi hi. Indah di sini. Aduh, ini. Mali Pak Haji, cari iwak karing. Anu aja ente, ente selain iwak karing kada handak pucuk gumbili mungkin, pucuk gumbili. Pucuk gumbili, lawan apa? Lawannya niur, ada kah niur? Niur ada, niur. Yang taanum, yang taanum. Taanum banyak. Nyaman dicacap. Ah, bisa, bisa. Ah, ente cari di sebelah sana. Ana ke sana ya, beputar ya. Iya. Ente cari. Masya Allah. Mana Pak Haji tih leh, bepadah di sini ja maandak niur, maka kadada talihat. Handak niur anum, mana aja. Ja di sini tih maandak Pak Haji ini nih. Pak Haji, Pak Haji, mana niurnya Pak Haji? Maka kadada talihat. Ja di sini tadi tih niur. Dasar baung Pak Haji nih, kada kawa balilihat bibinian, pada napakah pandiri urangnya kada paingatan maandak. Nah, ngini pulang di sini. Napa pian? Ka pinggir, kada mencari sayur. Mencari sayur, duit semalam dibayari dahulu hutang. Duit yang mana? Duit yang mana? Bayari lah hutang semalam. Hutang nang mana pulang? Kalau aku catok. Ada pian semalam behutang. Mana buktinya? Kaida. Nang di panurihan semalam. Amun wahini kadada buktinya tuh kan berarti badusta, berarti hoax, berarti fitnah. Ayu nah ngini. Pina musti ganalnya banget awak. Bepipilih. Bepipilih sarah ku ai, aku ada manukar nah. Napa kau? Aku becari niur di sini tih. Halangi aku. Pak Haji di sini niur kada taulihi aku. Tuh, cari niur di atas pohon niur sana ge. Pak Haji, mananya niur? Dasar paninian nang tuha ini. Apa? Mana pulang ini? Pak Haji, lawasnya ini kuriak-kuriak. Aku becari niur. Hah? Kuriak kuciak-kuciak mulai tadi nang kaya ayam. Napa paninian? Hutang dibayari. Kau napa mairingi aku? Hutang samalam tuh pang paninian ai. Hutang nang mana? Yang di panurihan samalam tuh. Videonya mana? Fotonya mana? Wahini bila kadada nang itu kadada berarti lain. Ngaran padang panurihan kada kawa bebawa HP paninian ai ulun. Berarti mun kadada ngintu berarti hoax, kau menuduh aku. Nah, kena mencari kai, napa samalam kai maambil duit. Napa maanu kai-kai pulang ha? Napa ikam minta tangi kai kah? Uma ai, napa kai samalam lu maambil duit tih, minjam ja. Nang mana maminjam? Pian handak nukar sabun. Nang mana, aku kada suah behutang manukar sabun. Aku urang maantari sabun ka rumah. Semalam kai. Yang mana, semalam tuh aku di rumah seharianan guring semalam. Kaida aku. Uma, yang di padang panurihan semalam tuh. Kaina ja bayar, tarima aku ja di rumah ja. Kau ini badusta, kaida aku, kaida aku. Tuh nah, barang ai, ulun handak bayar niur nah, barang ai nah 5000 kada ulun. Nang ngarannya aku kada baisi hutang, kayapa kada mambayar. Kai ada semalam uma, yang di panurihan semalam tuh pang, tuh handak bayar niur. Manuduh-nuduh aku nih. Maksudmu manuduh-nuduh aku nih nyapa? Hah, hutang-hutang. Aku kada baisi hutang. Uma, yang di panurihan semalam tuh pang. Panurihan yang mana? Ada yang kai mainjam pan duit. Kadida. Yang nukar sabun ja semalam tuh. Kai, aku kadida mainjam. Kadida, kai kadida behutang, aku kadida behutang. Kena ja bila nu tarima ha ka rumah ja. Kadida, fotonya kadida, videonya kadida. Di padang panurihan kayapa handak nang befoto, nang video. Kau urang nang behutang, aku nang kau sambat. Tapi kan Apa? Nini manyambat behutang ja sega, kena ja tarima haja ka rumah ja. Kadida. Aku jarku buktinya bawa. Mana buktinya? Adakah? Urang ja, marasa lah nukar sabun semalam pian. Makanya puhun getahmu tuh dipasangi CCTV, nyaman bebukti. Kada nang kaya kaini batuduh urang. Segena ulun batukar CCTV, baandak CCTV di panurihan situ. Ca nukar iwak karing, baras kah ditukar. Bayar dulu hutang semalam. Apa yang ku bayar? Hutang nang mana? Buktinya mana? Foto, video, sarabanya mana? Ayu ha mun kaitu kena cari kai, kita badepan kai, kai semalam manarima duit. Kadida buktinya tuh nah, nang kadida tuh buktinya. Maapa bautagih mun buktinya kadida. Ayu ha mun kaitu kena ulun pasangi CCTV barataan. Kada paduli aku. Ikam handak mamasangi CCTV, sisi terang, sisi gelap di mana kah kada paduli. Yang penting nih wahini yang kau tagih ini mana buktinya, mana? Ayu ha, kaina cari kai haja kita. Ngini manuduh ngini. Aku kada katuju dituduh kaya ini. Maksudmu tuh nyapa? Ha, buntal ngini. Harat ja bangat batutuduh aku. Nah, pa nini ini nyambati ulun buntal, haratnya banar. Dasar buntal ya tuh, awakmu ganal nang kaya kaini, kaya buntal maladom ngintu. Sama ai iwak, nang awak nang kaya iwak karing. Nah, haratnya manyambati aku kaya iwak karing ngini. Kau tuh nah buntal, bakamih nang kaya manyanga iwak karing. Sama ai jua, nang kaya manyanga gumbili mangalilik. Kadida, aku kada suah. Kau suah kah malihat aku bakamih, maka tahu nang kaya kaitu. Kada suah pang malihat, tapi nang mandangar wara ai suah. Yak, ngini banyak pandir. Nah, nang tuha ini. Nah, mana? Nah, iya loko ngini mahalangi jalan ha. Jar Pak Haji ti di sini niur anum. Adakah? Nyiurnya di sini adakah? Ah, ente, ana mahajan di dapur di WC, ente, ana kada keluar nih gara-gara ah, ente ribut-ribut di sini, ah ente, pandirnya apa nih mulai tadi, ah ente. Nih Pak Haji ai, kada bayar hutang di panurihan samingguan sudah. Ah, ente punya hutang bayar, ah ente. Hutang yang mana? Nukar sabun Pak Haji ai semalam. Terus? Kena ja tarima ja di rumahku ja. Kadede. Ah, ente belum pulang mungkin. Ente sudah pulang? Kadede bulik. Kadede bulik. Ai, belum bulik. Berarti ai, kada salah maka aku. Bulik. Jar kena tarima ja hutang ka rumahku ja. Kadede, aku kadede baucap kaitu. Ah, ente, ana perhatikan mulai tadi tidak mengaku, ah ente berhutang, ente berhutang tidak? Tidak. Ah, ente di sini aja punya hutang banyak, ente. Catatan ente numpuk. Satuyuk ente hutang sini belum bayar. Iya leh. Ente kalau hutang harus dibayar. Wajib. Hutang wajib dibayar. Nah. Ngini dah aku ngini, muarnya aku ngini. Betanam lombok nang saya berita nang ini padas nang kaya ini. Cabut ko ngini nih, nyoba anu menggaduhi nang lombok padas nang ini. Payah leh. Kai, nyapa maka lumbuk dicabuti kaya itu? Hah? Itu nah, nyapa maka lumbuk dicabuti kaya itu? Lumbuk kau cabut-cabut, mananam kada? Pang nang mananam. Hah? Nyapa, apa? Lumbuk kau cabut-cabut tuh nyapa? Hah? Kau tuh bacabut-cabut lumbuk tuh nyapa? Ngintu nah lumbuknya ini padas nih ai. Ngaran lumbuk tuh padas ja di mana-mana. Kadida lumbuk tuh nang kada padas. Nggak dong, ini kita baik cabut aja dah, kita ganti aja dah. Aku nang mananam ngintu, napa maka kau nang mancabuti. Lapah aku betanam nang lumbuk ngintu. Aku manggani ilah alam. Ini. Pabila? Ngintu nang mamupuk aku jua lah. Mamupuk aku nang mamupuk, kau guring ada di bawah puhun pisang ini. Ah, saya tadi aja ke warung. Aku di warung ditagih si buntal ngintu behutang jarnya. Aku kadada behutang. Habis duitku disuruhnya mambayari hutang ngintu. Karupukan ada. Ini ya karupuk pulang, ini karupuk pulang. Duitnya habis. Hah? Duitnya habis, suruh bayar hutang jar. Ya apa aja? Si buntal tuh pang managih hutang ka aku. Ya, ya, ini bayar. Kau wak. Bayar tagih tuh. Aku kadida behutang, inya aku tuh kadida behutang. Inya semalam mambari. Ya, behutang loh, kok kita dia diparangin tuh. Kadede, inya tuh mambari. Ngaran dibari, aku ambil lah. Kadede nya bawa aku behutang. Siapanya nang mambari? Iya, kau behutang, aku mandangar eh. Nah, kau mambila inya lah, kau mambila inya. Hah, mambila inya kah? Kada mambila aku kah? Aku ni binimu, aku kah inya kah binimu? Aku kada mambila, aku nang bujur. Aku kadada behutang, aku kadada behutang. Aku mandangar surang ai. Kau mambila inya loko, aku kadada behutang. Si buntal ngitu badaremang sambat. Harat ini nih. Hutang harat ini nih. Status maka nang bejalanan tarus, bayar hutang kada handak. Ah, hutang bayari. Tahi jangan diganali, hutang tuh bayar. Kai Hasan asli urang keluar. Kai Hasan badiam di kaluar. Baisi bini orang pemarangan kiwa liwat penyarikannya. Buhan berdua katuju basapida kamana-mana sidin basapida. Kalua amuntai, amuntai barabai buhannya basapida. Asik ya. Wah bubuhannya basapida. Sidin handak ke Samarinda, si Nini membawai. Si Kai kada handak, napa? Belum sampai lagi, uya. Siup si Kai. Uma marasnya si Kai, hen. Nini Aminah, cangcut sebigiannya. Amun ditapas sidin kada becangcut. Kada becangcut kamasukan semut sidin rijut-rijut. Humah gatal si nini. Heh. Napa jako tadi?